Mbugwa cia Kimiru, ntungo cia Mumiru. Kuuma Ntonyeri mwanka Thuci. Au Murungu wa Kirimara na Miru, Murungu wa Kirimara na Nyambene iyo. Na karukiri kamwe mbiti kiuma yamamaga, yetaga mujie gakurunguni rungu rwa maiga. Yakinya kaja yeugurira iiga o riria twire yonaga. Na kaju yarita iiga ee, na riu ritacukigana rinoga. Kairi yarita iiga ee, anga tigwe kairi ngwite iga. Mbiti kwigua iiga ritikugamba kana rimicokeria, ni aricokeria arira iiga, unoga kiro kwigua. Nabu atongoria ba Miru ndabwirwe nabu kirithia. No bukwigua na jia kansa no ndaugire ntibunokithia. Ntemutigu kurungama giti gia ciaca Thuci mwanka Ntonyeri. Nkarue na murimu wa kansa, atongoria Miru bagukira. Reka baba, kansa etothithia, totokeretwe, yete kirima. Eka ruthimbo, baba mugonga, twendetie thiria, nyure kathira. Kia mujumbe wa kaunti ndiambiririe muji muthambi. Kithumu kigujaga wa mbumba Bruno Gambi. Ugia kiri mutongoria nyaga Muisraeli tutirimane. Kienini ya mwangari mwebari ici tukandurane. Twarirwe michoncho iri ni ageri ene kura tacionkia. Ino jiathirwe ni murimu wa kansa na kuthangikwa. Jietarwa kana ndege gukwingata mwingwa ni mpuria. Ngwatumbe ndi chumari kana ukabini ngwitikiriria. Na nkamunta kwina utigikiri kia kansa na ukamithiria. Nunugamite giti kia Thuci mwanka Ntonyeri. Ntongorie kwigua mbumba Miru ni yume tuthamburane. Kansa itumite twinde turira, twinde turira, twendetie bionthe, tunokie na mpwi. Seneta Kithuru wa Kindi kibwe na mithika. Kitho muri nchamba nkuru kia mwana muka. Seneti ndwaria bwithwa karaja bura itamburukia. Jia guchua mukigirwa kansa una kiborobia. Ene ugima bwa miri ta bwa kathe mangabana. Mutiikiritwe murungi na muthomu enjuke nkwana. Kithwa kuri ukwigua na urito bwa kwigana. Na tigikiri kiri namba Miru chomo ni aumire. Tuthurwe ni aji ba kansa o riu na thawe winukire. Ntatiga kurungama giti gia ciaca Thuci mwanka Ntonyeri. Nkenge kansa Miru ngabana na ciritani baramikirire. Kansa. Kansa. Momorwa ta ruthingo. Nino ni matigari ma mukora kemike Miru kare kenu kwenda gutara manyua kwijira kumba gutara kwijira no Miru. Bambitire nga uganzito. Enu tumeri kwirika na matabita tuturi wana ni mwana muka ni gutikaga. Mwana wa mukora kuragana mugambo muri gicukire kwa mwana kura mate rugabiro Miru. Umunini baria muthambo iture kuretete buga Kimiru itagwa. Ntatiga kurungama giti gichunche ni kia mbere. Wenda kiri yengere na miriki yaku ya kansa. Iria ndakwire ntinugukite gukwira, ntinugukite kubukairiria. Atongoria ba Miru mwanka bukambigua. Ni amu mwinyangirie kansi twenyangitie Miru, mbirire gatwijuria, miunuri gatwijuria, macibitari gatwamamanira, magavana ni mweni ugima bwa mwiri, no weja Tharaka Nithi kaba kurumangana, weja Miru guti ukurugana iu, maseneta bwi bairi, kethwa bwiendi wega na bwiendi tuba Miru, bwithwa bwarungika ndwaria seneti, ja kurua na murimu wa kansa. Arungamiriri miriku kana ward bwithwa bukinyanganite kaunti ya sehemu riu ikauma ndagwa kana mukigire wa murimu wa kansa? Nkatha jiitu Miru ni jiiri bwithwa bungeu bwakandurana na baba bangi bukauga Miru gegwankana mwanki ni murimu wa kansa. Ngutigiria ungikwiraga twabuthurire bugatutumikire indi bwathire kwangia iu bienu. No tutigirira njira imwe ta Mumeru nani abaikunike baikiba, Murungu aketha nyamari. No mweria nkia atigire gigukia. Tirira tiri, twone mukwanjia ringiti. Kansa. Momorwa ta ruthingo. Ciagwata kuuma gaiti gwitia ruguru. Umutho mwanka bwa urio, guti angi ugwata mataro. Mwago FM niko getu kari mucemo.